Nakarata kami ana iti sa Infanta. Ay si ana min si Eman Dumundon. Kagrupo mi sa baili intaw. Iti kami ana sa Rigrig Baybay. Ay mamot namin kanya nagyakit ako ina. Maksaw siri sa wanin. Nagyakit anan lamang si Tikboy nin guwapo. Wa mo namat ka ina tanda nin an kalaban kon video. Tanda na in luang. Anta namin sit apyay tin lamang. Uy mama guwapo ya et. Anne? Iti ay na si Eman Dumundon nin kalamo min taw nin baili. Mako kami kana sa pispin na. Bala mapres asiri. Sige lang. Game. Narngeet namat sini barita akun game. Sumalakan lain namat. Guruyin mo inay in Tikboy. Kasaat namat pursamo. Kasan lain ginan mo. Nakaruran kami ana sa bangka. Bala sumalak kami ta maksaw asiri na. Oy, tayo na. Di ko santo, lahat ng santo, di ko alam pangalan. Di ko nga, kabisado lahat ng ano. Kakalisan ako at na Tikboy namat. Ay bangking akalap ng video. Si kamo ana namat mag-adjust isan sa cellphone mo yo. Tatamladan ko inan mag-edit. Si Eman Dumundon agwapo nin operator mi. Si Yain si Boy Tumbling intaw nin pakamatay wanra. Anda sesegnan magtrabaho bana sa pamilya na. Mamakyut et namat si Tikboy. Uy, wa mo namat. Gusto inay in guwapo kay na. Si Tikboy si ikotan si Eman Dumundon. Katay gargar mo namat isan sa butlay. Anda bisdan mamasyar sa baybay. Sa wakas nakarata kami ana. Makapasalak rumuran ablo. Iti ay na si Boy Thumbs Up. Mangalap ya kanon talaba si Dumundon. Madaming nangyari, taon ang binilang, kadyaming kumpare, napapangiti lang. Ngayon naalala, maulit yun sana. Nakakamiss lang kasi. Hindi ko mapigil ang mga ngiti ko pag naaalala. Mga bagay na to kay sarap balikan, tamis na nagdaan. Nakakamiss lang kasi. Sa tagal ng panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? Inumang kulitan na rutan na sara. Nakakamiss lang kasi. Kamusta ka na ba, Smug? Okay lang naman, Kurs. Kamusta ka na ba, Kurs? Okay lang naman, Smug. Salamat at nakagawa na naman tayo ng isa na naman kata na tila makapagbagbagan damdamin, kundi pagbabahagi din ang bawat pangyayari sa mga buhay na dinadagdag. Kahit na hindi na tayo tulad pa ng dati, nalaman ng kalye dahil mga oras natin maluwa. Minsan naman, minsan naman. Inumang kulitan na rutan na sara. Nakakamiss lang kasi. Madaming nangyari, taon ang binilang, kadyaming kumpare, napapangiti lang. Ngayon naalala, maulit yun sana. Nakakamiss lang kasi. Kahit ano pa mangyari, huwag kayong bumitaw, hanggat hindi nyo paabot lahat ng tala sa taas. Dahil